Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi pă amăng hrơi Khua tal 26 amăng thun đăo C. Ta pơđok hră hiăp hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 18, mơ̆ng glông 1 truh pơ 5, kơdrăt nao pơ glông 10. Lơ̆m anŭn mơ̆n ƀing juăt tui nao pơ Yêsu Khua hăng tơña: Hlơi prŏng hloh amăng dêh čar pơtao adai? Yêsu Khua iâu sa čô čơđai muai, brơi dŏ tŏng krah ƀing gơñu hăng laĭ: Sĭt Kâo laĭ bĕ kơ ƀing gih, tơdah ƀing gih ƀu pơplih jing kar čơđai muai, gih ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao adai. Anŭn hlơi pơtrŭn ñu pô jing anet kar hăng čơđai muai anai, pô anŭn prŏng hloh amăng dêh čar pơtao adai. Hăng hlơi čơkă pô anet anŭn kar čơđai muai mơ̆ng anăn Kâo, ñu čơkă Kâo pô yơh. Hlơi pô pơtơhneč pơrơbuh sa čô amăng ƀing anet đăo gưt laih kơ Kâo, dưi biă čơkă ha boh rơsông pơtâo ƀơi tơkuai ñu, laih anŭn pơkơdram hĭ amăng ia rơsĭ. Tơnap kơ mơnuih mơnam yua kơ tơlơi tơhneč sĭt amra hmâo tơlơi pơtơhneč. Samơ̆ tơnap kơ ƀing pô pơtơhneč, tơdah tơngan ƀôdah tơkai pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ gơ̆, dlŏm bĕ ataih mơ̆ng ih, hiam hloh ih mŭt amăng tơlơi hơdip đŭt tơkai đŭt tơngan. Kơ hmâo dua ƀĕ tơkai dua ƀĕ tơngan, samơ̆ dlŏm amăng apui kơtir hlŏng lar. Tơdah mơta ih pơtơhneč pơrơbuh ih, khuek hĭ gơ̆ hăng dlŏm bĕ ataih mơ̆ng ih, hiam hloh ih mŭt amăng tơlơi hơdip bum hơgah mơta. Kơ hmâo dua asar mơta, samơ̆ dlŏm amăng apui kơtir. Kơđiăng bĕ anăm djik djak kơ sa čô amăng ƀing anet anai. Kâo laĭ kơ ƀing gih, yang gơñu ƀơi adai dŏ lăng pơñen ƀô̆ mơta Ama Kâo, pô dŏ ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai, ơi Mathêô ñu čih glaĭ ta, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ thâo hơdip, thâo pơtrŭn drơi jăn pran jua ta pô, hrup hăng ƀing čơđai muai. Sĭt mơ̆n, ƀing čơđai muai ñu ka thâo phep pô, ñu čơđai ñu ka hmâo tơlơi soh ôh. Anŭn yơh, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, ta thâo hơdip hiam klă ƀơi Khua Yang Adai. Anŭn yơh, kiăng kơ ta thâo pơtrŭn drơi jăn pran jua ta pô, thâo luă gŭ, thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n, ta sa čô amĭ ama kiăng kơ hơdip ngă gơ̆ng hiam ƀơi anăp ană bă ta, kiăng kơ ta pơƀuh gru hiam Khua Yang Adai. Ñu čih glaĭ laih kơ ta, kiăng kơ ta thâo pơtô brơi kơ ñu, luă gŭ kơ adơi amai adơi ayŏng. Anŭn yơh Khua Adai kiăng. Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta hơdip, ta hơdip ƀơi dlông lŏn anai, lu tơlơi soh sat, lu tơlơi răm ƀăm ta ngă. Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta, ta kiăng kơ dlŏm lui hĭ tơlơi soh sat ta anŭn, hăng hơdip kơjăp hăng Khua Yang Adai nanao. Ta akâo kơ kơnang ƀơi Khua Yang Adai, kiăng kơ brơi pơjua dŏ nao hrŏm tơm ta rĭm hrơi rĭm mông. Rơkâo kơƀưh mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep mơ̆n, kiăng kơ gum iâu laĭ brơi kơ ta nanao rĭm hrơi rĭm mông. Rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.